Wauqi Martín, ¿mecho quecantsic? ¿Imata ruranqui quecho? Que quecantsic que Waranqayoq qochacho, Laguna de Waranqayoq niyan, nintsic castellanocho. Que Carhuaz marcapeqmi shamurquntsic Antapa, tse Anta, Poyorpa, Pampa Canchapa queman chäramurquntsic, que shumaq qocha ari, que Waranqayoq qocha, que Cordillera Negracho, que Yana Cordilleracho. Tsechomi rurecantsic, ellicantsic que nata, que cushuruta, que qochacho. Quecho atscam qochacuna, que qochacho allapa can o allapa wayun que cushuru, ari alli miqui, mishqui miqui, shumaq miqui que qochacunacho winarin, ruririn, tseta ellurintsic, y tse shumaq ari micurintsic uchurirpis, segundocunachopis, cevichechopis. Que miquita allapa une, une qollananpita nunacuna micuyashqa, y cananyaqraq que qochacunacho can, tsemi quecho ellicantsic. Noqantsicpis, Samuel, shamurnin ari yanapaquicantsic, ellicantsic micunapaq que shumaqlla cushuruta. Que hinantin, que llapan qochacho allapa shumaq wayicun, allapa shumaq ari ellurirnin micupärishunchi. Quecho que wamracunapis ari yanapaquicayämun, qampis ari, qamtapis llamiratsiyäshurqunqui, que qochacho ari can. Y queno hinantin qochacunacho ari queno shumaq, riqui, jatun. Ajan, tse queta micuntsic, uchuntsic queno paqarilla, shumaq mishqui mishqui. Ajan, tse qampis llamirinqui, llamirirquntsic. Tsemi qochantsiccuna shumaq ari wätashwan, ricashwan, mana tsaquinanpaq, mana ima, mana racchatashpa, quechopis miqui canmi. Que nacuna qochacunacho, que Cordillera Negracho, que Waranqayoq qocha, mana ucllillacho, atscataq canan que qocha. Shumaq charamurquntsic utishllapa, alalëcanmi shumaq, alalaq marca, uma rarachoraq ari, caruraqmi, y quecho ellicantsic canan que cushuru, cushuru ellicho.